往浙大国际学院方向的列车即将进站，请不要倚靠屏蔽门，谢谢。 开到浙大国际学院的车子就要到站，不要靠牢玻璃门，谢谢。 The train bound for International Campus, Zhejiang University is arriving. Please keep away from the screen door. 本次列车开往浙大国际学院。 搿部车子开到浙大国际学院。 This train is bound for International Campus, Zhejiang University. 下一站，许村镇，开左侧门。 后头个站，许村镇，门辣左手位面。 Next station, Xucun Town. Doors will open on the left. 许村镇到了。 许村镇到了。 We are now at Xucun Town. 本次列车开往浙大国际学院。 搿部车子开到浙大国际学院。 This train is bound for International Campus, Zhejiang University. 下一站，海宁高铁站，开左侧门。 后头个站，海宁高铁站，门辣左手位面。 Next station, Haining High Railway Station. Doors will open on the left. 海宁高铁站到了。 海宁高铁站到了。 We are now at Haining High Railway Station. 本次列车开往浙大国际学院。 搿趟车子开到浙大国际学院。 This train is bound for International Campus, Zhejiang University. 下一站，长安镇，开左侧门。 下来站，长安镇，开左手搿扇门。 Next station, Chang'an Town. Doors will open on the left. 长安镇到了。 长安镇到了。 We are now at Chang'an Town. 本次列车开往浙大国际学院。 搿趟车子开到浙大国际学院。 This train is bound for International Campus, Zhejiang University. 下一站，桑亭路，开左侧门。 下来站，桑亭路，开左手搿扇门。 Next station, Sangting Road. Doors will open on the left. 桑亭路到了。 桑亭路到了。 We are now at Sangting Road. 本次列车开往浙大国际学院。 搿趟车子开到浙大国际学院。 This train is bound for International Campus, Zhejiang University. 下一站，周王庙镇，开左侧门。 下来个站，周王庙镇，开左回口搿扇门。 Next station, Zhouwangmiao Town. Doors will open on the left. 周王庙镇到了。 周王庙镇到了。 We are now at Zhouwangmiao Town. 本次列车开往浙大国际学院。 搿部车子开到浙大国际学院。 This train is bound for International Campus, Zhejiang University. 下一站，盐官镇，开左侧门。 下来个站，盐官镇，开左手面头个门。 Next station, Yanguan Town. Doors will open on the left. 盐官镇到了。 盐官镇到了。 We are now at Yanguan Town. 本次列车开往浙大国际学院。 搿部车子开到浙大国际学院。 This train is bound for International Campus, Zhejiang University. 下一站，铜九公路，开左侧门。 下来站，铜九公路，门开起了左面板。 Next station, Tongjiu Highway. Doors will open on the left. 铜九公路到了。 铜九公路到了。 We are now at Tongjiu Highway. 本次列车开往浙大国际学院。 搿趟车子开到浙大国际学院。 This train is bound for International Campus, Zhejiang University. 下一站，斜桥镇，开左侧门。 下来个站，斜桥镇，开左面头个门。 Next station, Xieqiao Town. Doors will open on the left. 斜桥镇到了。 斜桥镇到了。 We are now at Xieqiao Town. 本次列车开往浙大国际学院。 搿趟车子开到浙大国际学院。This train is bound for International Campus, Zhejiang University. 下一站，皮革城，开左侧门。 下来个站，皮革城，门开起左手面头。 Next station, Leather City. Doors will open on the left. 皮革城到了。 皮革城到了。 We are now at Leather City. 本次列车开往浙大国际学院。 搿趟车子开到浙大国际学院。 This train is bound for International Campus, Zhejiang University. 下一站，海昌路，开左侧门。 下来个站，海昌路，门开起左手面头。 Next station, Haichang Road. Doors will open on the left. 海昌路到了。 海昌路到了。 We are now at Haichang Road. 本次列车开往浙大国际学院。 搿趟车子开到浙大 国际学院。This train is bound for International Campus, Zhejiang University. 下一站，浙大国际学院，开左侧门。 下来个站，浙大国际学院，门开起左手面头。 Next station, International Campus, Zhejiang University. Doors will open on the left. 浙大国际学院到了。 浙大国际学 院到了。We are now at International Campus, Zhejiang University.